聲母紹介忒咧，續等來看韻母，韻母較多，無恁該，毋過慢慢一步一步來，還係毋會忒難啦。先對五大元音開始看起。第一隻a，嘴愛擘開開哦，像ba、pa、fa、zha。第二隻e，嘴扁扁，rhe、ne、se、ce。第三隻i，gi、ngi、hi、chi。第四隻嘴圓圓个o，po、ko、mo、to。最尾隻u，嘴嘟嘟个u，zhu、cu、shu、lu。除了五隻元音以外，還有一隻，這隻元音盡難發哦，安到ii。發ii个時節，我們的舌尖要接近上齒背，嘴巴略扁。這個字非常難發音，很難單獨自己發音。它也不能單獨用，只有出現在z、c、s的後面。當你念z、c、s的時候，後面那個尾音就是這個音，z、c、s。另外還有一隻er，通常用作仔尾詞，如桌仔、凳仔、細人仔。來做下練習。第一隻，大家應該曉讀嘛。第一隻，fu、f、u、fu，有個u，ze、z、e、e，ki、k、i、i，ngo、ng、o，o，zii、zii，頭先老師講个，後背這隻音斯ii、ii。第三隻，ma、m、a、ma。接下來看，用兩隻元音組合起來个雙元音韻母，有11隻哦。第一隻ai，你愛仰般拼哦，你先發a的音，後背个i是嘴唇比較扁一點，所以你是從a嘴巴巴扁到嘴唇扁一下，扁一點，是個a、i，a、i，你念快一點，就自然會出現ai的音哦，試試看哈，a、i，a、i，a、i，ai，就ai就出來了哈，所以是很容易的，不用硬背，你就照著這個慢慢念，就會念出你想要得到的聲音了哈。第二個，a、u，a、u，a、u，au，就是au出來了。你只要把速度變快啊，先慢慢一個a，先發u，跟先再發u，然後兩個合併起來，au、au、au，就出來了。以此類推，o、i，o、i，oi，第三，e、u，e、u，eu，這個音非常難發哦，非常多，連客家人都沒有辦法發出這個音。其實你把它慢慢分開來發，還是很容易的。先發e，後面發u，e、u，e、u，eu，就出來了哈。第三，下面一個是i跟a，先發i，再把嘴巴張開開的a，ia、ia，再來i，下面是e，然後ie、ie，是不是很容易呢？你只要慢慢的把兩個聲音念快一點，合併起來，就會得出它正確的聲音來了。下面i跟o，i、o，i、o，io，你看我念得這麼快，是不是就io跑出來了呢？再來iu，國語是沒有這樣拼的啦，可是客家話有u，iu、iu、iu，聲音就來了哈。下面u、a，u、a，u、a，ua，就是ua咯，下面u、e，u、e，ue、ue，下面就會得出ue的音來啊。下面u、i，u、i，ui，你只要念快一點就沒有問題了。接下來咧，做兜練習哦。先看開，k、oi，oi。晒，s、ai、sai，那個ai是a、i，a、i啊。學校个校，gau，au，唸au，gau。蟻公个蟻，ngie，ie。鬼，gui，ui。寫，sia，寫。這愛特別講一下哦，佢斯頭先講个，你愛講sia，寫也做得，你愛講i摎s共下連共下變si，sia，寫也做得，sia，寫也做得。腳下，掛，gua，掛，ua。偷，teu，偷，這個最難哦。eu，e跟u結合起來，eu。再來是三個元音組合在一起的三元音韻母。客語的三元音韻母共有六個，可是我們海陸腔只用到四個。下面那兩個，一個是南四縣用的，譬如說i、ai、iai，他們說giai路，𠊎兜講gai路，佢講giai路，就用這個音，我們海陸沒有用到。下面這個iui是銳利的銳，很鋒銳的那個刀子，很銳利的銳，那個iui，那四縣用，因為我們海陸有搭加聲母唸rhui，所以這個海陸也沒有用到。下面i、au、iau，因為au頭先講過咧。頭先雙元音个時節教過咧，所以你做得i、au、iau。假如你連au也不會，好，沒關係，你就先唸i、a，唸ia，後面那個u是圓唇，嘴唇就嘟起來，ia、iau。ia跟u嘛，iau，你看，唸快一點，還是變iau、iau。下面也一樣，i、eu、ieu。你可以ie先唸，i、e、ie，然後後面的u把嘴唇嘟起來，ieu，ieu。下面也一樣，i、oi、ioi，u、ai、uai。當然，你後面的雙元音很熟悉的話，你三元音直接拼是很快的。要不然，你把前面兩個先拼，再來後面的嘴型做出來，也是沒有問題的啊。下面的練習，好，來看，guai，g、uai、uai。好，下面，cioi，c、ioi、ioi。好，下面，撩人的撩，l、iau、i、au。過了，gieu，g、i、eu，gieu。元音韻母介紹完了，來看m、n、ng三個鼻音韻尾。你們一定會覺得很奇怪，剛才講m、講n、講ng的聲母的時候，也是用這三個，這有什麼不一樣呢？是不一樣的。聲母的m、n、ng的時候，我們是因為底下有接一個ㄜ韻，我們知道聲母是沒有聲音的，一定後面有加一個韻尾才能夠把聲音表現出來，我們才可以聽得清楚，所以我們就會唸m、n、ng。可是呢，在m當韻尾的時候，就不能借助ㄜ韻哦，不像ㄇ這樣有ㄜ韻，我們只能將嘴巴閉起來，這樣，嘴巴合起來，然後發出鼻音就可以了。你要發出鼻音哦，這樣的，有心sim，假如你慢慢來唸是sim，有這樣的音，我們講快一點，那就sim，嘴巴一定要合起來，你不合起來變成sin，那就變成新竹个sin了，那是完全是兩回事。好，海陸腔以m收尾的韻母有五個，第一個我們來看am，好，先發a，再把嘴巴閉起來，就會變成am的音。下面先發e，再把嘴巴閉起來，就會變成em。好，下面先發i的音，再把嘴巴閉起來，就變成im。下面有兩種發音方式，跟前面講的一樣哦。第一個，你把am學會了，你就i、am、iam。假如你也不會am，你可以把i、a連起來，i、a、ia、ia，然後再把嘴巴合起來，iam。唸快一點就變成iam。好，下面一個也是一樣，你會em了，你就i、em、iem。假如你不會em，你也可以ie，先念iem，再把嘴巴後面合起來，就會得出iem的音了。好，我們來做一個練習。好，比如說第一個，讀麼个呢？讀金，金仔个金，讀金，金仔个金，g im金，im。第二隻字識讀無？佢係砧枋个砧哦。在這位用砧枋个砧，雖然這隻字有幾隻讀音，該𠊎這下講砧枋个砧，有無？z em，em。下背鉗，k iam，鉗。下背林，l im，林。擔，d am，am。下背，該隻字曉讀無？這位𫣆俚讀弇好咧啦，弇起來个弇，雞弇个弇。好，k iem，弇，又乜有人讀giem，摎蓋giem起來，那是沒有差別，韻母都是一樣的。好，我在剛才念這幾個音的時候，我的嘴唇都有閉起來哦。你一定要嘴型對，你的音才會寫得對。你要是念金仔个金，你講gin，那你就會寫錯了。所以啊，𫣆俚這兜人全部會講客話，寫斯應當無問題啦。大家加油哦，接等下來看n韻尾，n韻尾摎頭先講个m韻尾共隻字，毋過n韻尾還是一樣要借助ㄜ，裡面有ㄜ韻母才能聽得清楚。可是n韻尾的時候不能借助ㄜ韻母哦，你只要將舌頭碰到上齒背，係上顎該位，上牙齒，上顎个牙齒後背，並帶有鼻音即可，n，好，n，有鼻音哦。頭先呢，嘴巴合起來的m，這係n。好，𫣆俚來看客語n的收尾，佢就共有10隻哦。第一隻，還係共樣个方法，𠊎斯毋講當詳細咯，因為大家應該知方法咧嘛。先發a，再過後背，牙齒，對，舌頭頂到上齒背，an，讀較遽兜斯變an，an。第二隻，en，en。第三隻，in，i n个音，in。這隻，o n个音變on，on。這隻，u n个音變un，un。再過來，較複雜个哦，慢慢來。第一隻，𠊎還係共樣講，你摎頭前兩隻先唸也做得，最尾一隻你斯摎嘴型做出來斯做得咧。比如講，i e，ie，然後摎牙齒頂在上齒背，ie，ien，ien，慢慢分析到，i e，ie，n，好，ien，讀遽斯變ien出來咧。i o，io，ion，好，i u，iu，iun，好，這個有一點點音變，iun，好，下面，u an，uan，u en，uen，你也可以前面先兩個先念ua，uan，好，ue，uen，好，共樣，老師一個一個很詳細的解說了，因為方式完全一樣，完全一樣。接下來來練習一下。第一隻，剪，z ien，第二隻，斷，t on，第三隻，爛，l an，第四隻，摎國語無共樣哦，這隻係芹菜个芹，kiun，iun。第五隻，慣勢个慣，g uan，慣，慣，印，rh in，印，蹲，d un，蹲，圈，cion，圈。最後來看ng韻尾。也一樣哦，ng放在聲母的時候，借助ㄜ韻就能聽到ng的聲音。可是當ng當韻尾的時候，它是不能借助ㄜ韻的。我們只要把舌根翹起來，就是把舌根抬高一點，並帶有鼻音就可以了。比如ng，好，以鼻音ng收尾的有七個，跟前面一樣哈。我們發音的時候，你可以先發前面的母音，再發後面ng的韻尾啊，就會唸出ang啊。下面ong，u跟ng的合起來會變成ung啊。再下一個，你也可以先發ia唸ia，再來唸ng的聲音，變成iang哈。下面iong，下面iung哈，下面uang，方法全部摎頭先共樣，𠊎斯無一隻一隻講哦，哈，來做下練習。第一隻，哦，大家當熟這隻字，這斯耕田个耕，gang，ang唸ang啊。第二隻tam，tam，a跟m啊，tam啊，嘴巴要合口哦，哈，你係講你會講tan，該斯毋著哦，哈。下面仰，仰般个仰，仰結煞个仰，哈，當多人寫字个時節，哈，會講仰般寫毋著字，哈，這隻係仰般个仰，哈。ngiong仰啊仰啊，這个聲調係仰啊。下面kung空啊，這隻係會讀空，𫣆俚這下吂教聲調，所以𠊎全部無寫聲調，毋係𠊎毋曉注音哦，哈。煞過來，ben，ben，唸ben，啊，這片讀ben，哈，giung弓，哈，𫣆俚這下弓蕉个弓斯寫這隻字哦，過了ciang，ciang也可以，c iang，ia先唸，再唸iang，c iang ciang，沒錯的啊。ton，再過來看入聲韻尾b、d、g，這三隻韻尾，摎頭先个鼻音韻尾m、n、ng，發音个部位共樣哦。毋過b、d、g啊，我們要很快速的把嘴巴閉起來，而且不帶有鼻音啊。我們來看哦，下面十，一兩三四五六七八九十个十，十，嘴巴很快的閉起來。下面啊，心，你看sim啊，那嘴巴雖然是閉起來，可是不必很快速的閉起來，而且帶有鼻音的。海陸腔收有五個入聲韻尾b。第一隻a，然後把嘴巴很快速的閉起來，ab，好，第二隻e，然後很快速的把嘴巴閉起來，eb，好，這個閉起來是嘴巴要閉上哦，哈，ib，好，iab，好，你可以先ia，再把嘴巴閉上變iab，好，也可以ab，iab都可以，你習慣用哪一種你就用哪一種。ieb也可以ieb，好，前面先唸的話ie，再把嘴巴快速的閉起來ieb，好，好，我們來練習看看哦，要記得哦，這些音都嘴巴要很快速的閉起來哦，cab，好，而且不能把聲音拉長哦，好，它是入聲韻尾哦。你只要看到有b、d、g當韻尾的時候，這個聲音都不能拉長哦。第二隻gieb，好，當然感激个gid也是這個字，我們在這邊讀gieb，好，哪位會用到呢？水激出來咧，啊，水忒滿，啊，㧡个時節激出來咧，那這個gieb，好，下面zhib，目汁个zhib，好，下面zeb，eb，zeb，啊，一撮一撮个zeb哦，哈，摎該東西啊，撮起來个zeb哦，哈，下面ngiab，ngiab，iab，ngiab，好，下面ab啊，這個是零聲母哦，沒有聲母，就ab。再來看入聲韻母d，這個還是跟前面一樣的n，發音部位是一樣的，可是呢，它沒有鼻音，而且嘴巴要很快速的閉起來。海陸腔有10個d收尾的入聲韻母啊，很多個哦，10個哦，慢慢來哈。第一個a跟d，ad，好，你只要把舌頭的舌尖抵住上面的齒背就可以了啊。ad，好，根本後面那個沒有什麼聲音出來，你只要做對了嘴型，這個音很自然的就會出來。ad，好，下面ed，id、od、ud，我再念一次哦。ad、ed、id、od、ud。你看我前面的母音我都有念出來，可是後面的那個入聲韻尾，我是只有把嘴型做出來哦，聲音就會對了哦。下面啊，我們來看，這我再講一次，這個還是一樣，你可以先把兩個前面的拼起來，後面把嘴型做出來就可以了。你也可以先後面兩個拼起來啊，再跟前面的韻頭來拼。好，下面i、ed、ied，你也可以i、e、ie、ie，然後很快的把舌頭頂住上齒背，ied。好，i、od、iod、iod。好，你前面先念的話會念io，又再把牙齒頂住上齒背，iod。好，iud、uad、ued。好，續下來試做看哦，第一隻，麼个字知無？god，好，你看你音當遽斯結束个，god，g、od、god、od。好，shid，sh、id、shid、id。g、uad、guad、uad。好，t、ad、tad、ad。好，g、ued、gued、ued，d、ed、ded、ed，ch、ud、chud、ud，ng、ied、ngied、ied。來看最後一個入聲韻尾，g。g韻尾發音時，只需要將舌根快速的翹起來，它不帶有鼻音哦。啊，這個是比較不一樣的地方。客家語以g收尾的入聲韻母有下面七個：ag、ag，先發a的音，然後把舌根翹起來，不要帶有鼻音哦。ag、og。og、ug、ug。下面一個你也可以像剛才說的，先發ia的音，ia，然後再把舌根翹起來，iag。你也可以i、ag、iag都可以哈。i、og、iog。iog，i、ug、iug、iug。u、ag、uag、uag。接著來做個練習啊。第一個og、og，第二隻kiug，k、iug、kiug，iug，k、iug、kiug。接下來ag、ag，這也是零聲母哦。下面gug，g、ug、gug，ug，g、ug、gug。下面iog，g、iog、giog。g、iog、giog，下面iag，ng、iag、ngiag。除了頭下講个聲母、韻母以外，客家話裡肚還有m、n、ng三個輔音，這三個音可以單獨發音哦，不用像聲母下面要押個ㄜ韻啊，稱為成音節輔音啊。下面m用在什麼時候呢？啊，毋會个m。第二個n，這個是四縣腔比較有用，海陸腔沒有用，它的你會用n，或是會用ng。啊，這n就是這個音。下面ng念ng，啊，魚仔个ng，姓吳个ng，一兩三四五个ng，都是這個發音。啊，那四縣的你它是有兩種音哦，一個可以用n，一個可以用ng，它兩個音都有人講的哈。成音節輔音這個m、n、ng三個音啊，三個字很特別，它可以當成音節輔音，它可以當聲母，也可以當韻母，大家要分清楚來哦哈。